For ngoni yang belum tahu, ini tampa wisata ada di Desa Leilem, kong cuma pas di muka jalang. Kalau ngoni datang dari Manado, butuh waktu sekitar 1 jam. Ini tampa wisata tepat ada di Jalan Raya Tomohon, Kawangkoan. Cari jo di Maps, pemandian air panas Leilem. Depe tampa parkir cukup luas, jadi aman for ngoni yang bawa kendaraan. Halo Sobat Kawanua, kali ini torang ada di objek wisata alam Rano Reindang yang ada di Desa Leilem, Kabupaten Minahasa. Ini objek wisata sekarang ini jadi favorit turis-turis dari Tiongkok kalau dorang ada datang ke Sulawesi Utara. Nah, kira-kira sebagus apa objek wisata ini? Mari jo iko pa kita, cuma di Bapontar. Pagi, Pak, mo masuk ke dalam. 10.000, kang, dapat tiket. Sekarang ini tampa wisata so dikelola badan usaha milik desa alias BUMDes. Jadi so ada retribusi tiket maso per orang Rp10.000. Rano Rendang tempat eksotis. Pe maso ngoni langsung disambut deng pemandangan yang instagramable and eksotis. Ada sungai Rano Reindang yang pe bersih warna ijo toska yang depe sumber air dari Danau Linow. Kong ada jembatan kayu yang memanjang di bagian kanan sungai yang selalu jadi tampa favorit wisatawan for babafoto. Torang musti bapontar, dunia di depan mata. Sulawesi Utara, panorama juara, rayakan keindahan, tantang rintangan berat. Nikmati momen ini, torang musti bapontar. Ya, jadi Sobat Kawanua, Rano Reindang ini adalah objek wisata alam pemandian air panas alami. Jadi di sini adalah sumber-sumber air panas belerang yang memang keluar dari bebatuan ya. Ya, ini depe air jernih sekali, memang warna biru toska. Banyak masyarakat yang suka datang ke sini for mandi-mandi untuk kesehatan kulit. Dan ternyata memang ini objek wisata selalu rame di akhir pekan. Terutama ada turis-turis mancanegara, turis dari Nanjing, Tiongkok, yang suka datang pasiar ke sini. Mari jo iko pa kita, torang mo bacolo ka bawah. Gemuruh hati serasa hidup. Ada le spot for ngoni yang suka bacolo. Lumayan luas, depe dolong kira-kira sampe di pinggang orang dewasa. Ini tampa jadi spot favorit anak-anak for balompa dari atas jembatan. Sobat Kawanua, dapa lia depe aer ada mandidi-mandidi bagitu rupa dapa lia di sana, mar serta maso ka dalam, nyanda sih ini depe aer. Mo bilang panas skali nyanda, dingin skali juga nyanda. Mungkin karna ada baujang sto kang tadi malam. Cuman ada juga spot-spot yang cukup panas, kayaknya di bawah sana. Dapa lia depe apa, di sini kok agak dolong. Nda tofor dang, makanya dia lebih dingin. Coba tes. Oh iyo, nda tau dolong. Yang mo suka berenang di sini boleh. Nyanda cuma batono aer panas, pengunjung le suka ja balulur deng lumpur belerang yang memang dikenal punya banya khasiat for kulit. Di antaranya, bantu atasi jerawat, beking bersih pori-pori, meredakan peradangan, deng bantu atasi masalah kuli rupa eksim deng psoriasis. Hati serasa hidup, rano no Fisik. Lanjut, for ngoni yang hobi babafoto, kita sarankan ngoni cari latar yang ada depe uap-uap rupa bagini, supaya ngoni pe foto jadi lebe dramatis. Cinta, setiap lubang, setiap celah, Rano Rendang takkan punah. Tips for ngoni yang mo pasiar ka pemandian aer panas Rano Reindang Leilem. Yang pertama, bawa baju ganti. Dua, pake alas kaki yang nyaman deng nyanda licing. Jang ngoni kamari pake capatu hak tinggi, ya no. Mo abis taisi di antara kayu-kayu jembatan kong tapalisi di batu-batu belerang. Mau bilang, ya memang unik karena airnya yang berwarna, kemudian spot-spotnya yang keren abis. Berikutnya kita mo nae ka atas, mo kase lia pa ngoni bagimana penampakan kawah yang jadi sumber panas bumi di wilayah ini. Rano Rendang tempat eksotis, air panas bumi. Ada tiga kawah di seputaran pemandian air panas Rano Reindang. Kalo ngoni mo cari aer yang lebe panas dari yang ada di sungai, ngoni bole mandi di pondok pemandian yang so disediakan. Ada bilik laki-laki deng ada bilik perempuan. Suasana tenang, alam bicara tanpa kata, keajaiban tak terkira nyata. Ora, ora, no, Rendang. Ya, oke, Sobat Kawanua, selengkapnya soal ini objek wisata alam Rano Reindang, torang mo tanya-tanya langsung ke Hukum Tua Desa Leilem. So sama-sama deng kita ada Pak Victor Roring. Halo, Pak, apa kabar? Ya, halo. Pak, ini objek wisata so berapa lama sebenarnya? Sebenarnya objek wisata Rano Reindang ini so lama. Cuman baru kami pemerintah desa kembangkan mulai tahun 2020. 2020? Iya. Oh, dulu so ada, mar belum ada ini tangga-tangga? Belum, belum ada. Masih natural, masih seperti belum ada perubahan apa-apa. Oke, berarti di sini di wisata alam Rano Rendang sementara kami kembangkan, ada fasilitas-fasilitas yang dapat dinikmati oleh para pengunjung, baik lokal, domestik maupun mancanegara, yang berupa dia bisa menikmati permandian air panas yang ada di belakang kita ini. Ada dua kamar yang kami siapkan untuk laki-laki dan perempuan. Oke. Air panas belerang. Kemudian setelah mandi bisa juga dia, ada juga tempat mandi di sungai yang sudah kami siapkan. Sungai ini bersih, langsung dari Danau Lino airnya, tidak melewati perkampungan. Oke. Ya, jadi air ini kami jamin bersih dan kami menyiapkan ada tiga spot permandian di sungai. Oke. Nah, kemudian naik ke atas, para pengunjung juga bisa dimanjakan dengan ada spot kawah di puncak. Ada tiga kawah di puncak. Bicara turis dari Tiongkok, Pak, ini bagaimana dampaknya untuk Desa Leilem sendiri? Ya, sangat-sangat berdampak untuk turis mancanegara ketika mereka hadir di sini. Para dari travel telah bekerja sama dengan kami, pihak pengelola BUMDes di pemerintah desa di Desa Leilem ini. Setiap minggu mereka hadirkan turis dari China. Berapa banyak, Pak? Antara 100 sampai 200 orang. Oke. Ya. Nah, itu ada apa yang jadi manfaat warga sini? Apa UMKM-nya? Ya, UMKM. Mereka semua memborong UMKM dari desa, oke, untuk dibawa ke Cina. Nah, di samping ada retribusi yang masuk. Kalo ngoni nyanda bakuriki bawa defoma dari rumah, ngoni boleh mo tongka puru deng makanan yang ada di depe kantin. Katanya nanti pemerintah setempat so mo tamba fasilitas rupa kafe, gedung pertemuan, sampe cottage. Tempat ini saksi dunia. Mantra bumi penuh cinta. Setiap lubang, setiap celah, Rano Rendang takkan punah. Oh, Rano, Rano Rendang. Abis batono di aer panas Rano Rendang, torang mo pigi badingin dulu di destinasi wisata selanjutnya. Kira-kira di mana itu? Tetap iko pa kita, cuma di Bapontar. Torang musti bapontar. Lembah hijau aku melangkah, di bawah pohon aren aku bercanda. Angin sejuk temani. Destinasi berikutnya torang ada di Tuur Maasering, Kumelembuai, Kota Tomohon. Katanya ini tampa wisata memadukan keindahan alam dan kearifan lokal. Kira-kira seperti apa di dalam? Mari jo iko pa kita. Cuma di Bapontar. Tuur Maasering, cinta yang tenang. Pohon aren menari di angin lembut. Pesona alam yang tinggi takkan surut. Langit biru bersatu dengan hijau. Kesejukan di sini tak pernah musnah. Lepas pandang dari ketinggian. Satu lagi tampa pasiar di Sulawesi Utara yang ngoni musti datang akang. Depe nama Tuur Maasering. Co ngoni lia depe suasana di sini. Kita jamin nyanda akan ngoni mo dapa di tampa laeng. Depe lokasi ada di Kumelembuai, Kota Tomohon. Kalo ngoni datang dari Manado, lebe dekat kalo lewat Kembes kong belok kanan pas di puncak Kumelembuai. Mar kalo ngoni mo iko dari Tomohon lei boleh, nanti lewat jalan Tomohon Rurukan. So, for ngoni yang suka dengan alam ya, ngoni cocok sekali kalo datang pasiar di Tuur Maasering ini. Rupa ngoni lia, jadi ini tampa memang masih sangat alami, banyak sekali pohon-pohon seho di sini. Kong ada beberapa daya tarik yang ngoni boleh mo lia di sini. Ada pembuatan gula merah, abis itu nanti ada penyulingan cap tikus. Cap tikus ini adalah minuman lokal khas Sulawesi Utara. Tuur Maasering, rumah kedamaian. Karena ini tampa wisata ada di wilayah perkebunan, makanya memang depe suasana asri and sejuk sekali di mata. Banyak pohong-pohong, lebe khusus pohon aren atau yang orang kenal deng pohong seho. Nama Tuur Maasering ada ambe dari bahasa Tombulu, sobat kawanua. Tuur depe arti pangkal pohon, jadi simbol sesuatu yang kokoh, keras, kuat for orang Minahasa. Tuur lei jadi istilah di masyarakat setempat waktu dorang dudu sama-sama minum saguer sambil babacarita, alias batuur. Dari ketinggian, Tuur Maasering, rumah kedamaian. Sementara kata maasering, depe arti getah atau cairan yang keluar waktu batoki mayang pertama di pohong seho. For orang Minahasa, pohong seho ini punya filosofi sebagai sumber kehidupan deng pelindung. Nah, di sini pengunjung boleh mo lia langsung proses babeking gula merah deng pembuatan cap tikus. Mulai dari proses batoki mayang sampe depe proses momasa. Oke, sobat kawanua, salah satu atraksi di Tuur Maasering ini ngoni boleh lia proses pembuatan gula merah. Jadi kadang dorang jaga cetak, tapi kali ini pas orang datang, dorang cuma mo bikin gula cair. Ya, ini kita lagi sama-sama Om Yohan. Om Yohan so mo angka ini gula. Jadi ini gula cair, nda dicetak kali ini. Tuur Maasering kita mendaki. Pohon aren jadi saksi. Dingin embun beri energi. Kalo ngoni kamari depe tiket maso so termasuk welcome drink. Boleh pili, mo suka saguer ato cap tikus. Awan menari di atas sana. Berikutnya, kalu ngoni suka lia pemandangan dari atas bukit Kumelembuai, ngoni tinggal bajalang sadiki ka atas. Ada rumah kaca yang dorang sadia for ngoni yang suka nongki-nongki sambil lia pemandangan. Harapan, kulihat cintamu di alam ini, tomohon seluti hatiku sepi. Tuur Masering kita mendaki. Pohon aren jadi saksi. Dingin embun beri. Ya, kebetulan pas torang di sini, sob, ada juga turis dari Jerman. Kita so sama-sama dengan Mister Johnny from Germany. Yes. How are you? It's fine. I hope you also. Thank you. Bagaimana tanggapannya soal Tuur Ma'asering ini, dang? Wie findest du über diese Tuur Ma'asering, diesen Ort? Wie findest du über dieses? It's a very beautiful place. I like it. It's inside my heart. And I have enjoyed this nature and also the taste from the wine of the palm. Oh, have you tried cap tikus? Yes, I have tried, yes. What do you think? It's very good. Very good. Yes. I hope I can sleep this night. Torang musti bapontar dunia di depan mata. Sulawesi Utara, panorama juara. Kalau ada bapontar bagini, nda lengkap kalau nyanda baba foto. Berikut kita spill beberapa hasil jepretan kamera di Tuur Ma'asering. Torang musti bapontar dunia di depan. Nyanda cuma menikmati pemandangan, di sini le ada banyak kuliner tradisional yang ngoni bole mo coba. Depe harga masih cukup ramah di kantong. Ya, oke, sob. Jadi di Tuur Ma'asering ini depe tiket maso cuma Rp10.000 per orang. Nanti ngoni boleh dapa welcome drink. Tinggal pilih, boleh cap tikus atau ini. Ini saguer. Ini saguer manis ya, jadi enak. Ngoni boleh coba. Manis-manis asam begitu. Kong, tadi lagi torang so lia kan ada pembuatan gula cair, ini dia, torang ada beli. Gula cair ini satu botol 50.000. Ini gula cair asli dari air nira, dari pohon seho atau pohon aren. Kong ngoni lagi musti coba, sebenarnya ada banyak makanan-makanan di sini, ada tinutuan, dan lain-lain sebagainya. Nanti torang spill depe menu. Mar, karena kita so kanyang skali, jadi kita cuma penasaran depe kukis khas di kampung-kampung, kukis cucur. Ini ada kukis cucur. Satu porsi ini 20.000, tambah pajak jadi 22.000. Torang mo coba dulu depe kukis cucur. Panas-panas ini. Ini asli pake gula merah dorang biking sandiri. Dengar bisi pohon aren di malam, bintang berkedip. Tore-tore depe pinggir. Tore-tore di pinggir, tapi lembut di tengah-tengah. Tongohon abadi menyimpan cinta. Sarang-sarang. Langit biru bersatu dengan hijau. Kesejukan di sini tak pernah musnah. Depe manis pas, nda over ya. Ketinggian, Tuur Masering, rumah kedamaian. Tongohon abadi menyimpan cinta. Langit biru bersatu dengan hijau. Kesejukan di sini. Jadi depe luar ada crispy-crispy, mar lembut di tengah. Lepas pandang dari ketinggian, Tuur Masering, rumah kedamaian. Jang kamana-mana, karna torang musti bapontar.